নেককার ইস্তিরি, ইবা হদ্দে, ও স্বামী, তুঁই নাফরমান, তুঁয়ার মতো গরি তুঁই চলো, আঁই আল্লাহর এবাদত গরি দে, আঁর এবাদতর মাদি বাধা ন দিবা। পানির সামনে তুঁই যহন বাঁধ দিবা, পানির স্পিড ইবা আরো বাড়ি যাইবো। অ স্বামী, অনে আঁরে বাধা ন দ্যন। কিন্তু স্বামীয়ে বারবার মুহাব্বতর ইস্তিরিরে এবাদত গইত্তো ন দে, নামাজ ফইত্তো ন দে। আল্লাহর এবাদত গইত্তে দেকিলে স্বামীর মাতা গরম অই যাগই। বড় গরি হঅ, নাউজুবিল্লাহ। তাইলে চাইয়ো, ঘরর মাইদি যদি শান্তি ফাইতা চন, ব্যবসার মাইদি, খেত খোলার মাইদি, ফানর বরজত যদি রহমত, বরকত, উন্নতি ফাইতে চাইলে অনর ফ্যামিলি ঠিক গরা ফরিবো। অনরা স্বামী ইস্তিরিয়ো নামাজ ফরিবন, ফুজি অলরো নামাজ ফরিবাল্লাই হইবন। ইয়ান শুধু আঁই হইদ্দে ন, আল্লাহ কুরআন শরীফত আঁর নবীরে হদ্দে, ওয়ামুর আহলাকা বিসসালাতি ওয়াসতাবির আলাইহা। বন্ধুরে, অনঅ নামাজ ফরন, অনর আহলিয়া পরিবার পরিজন বেগ্গুনরে হই দন নামাজ ফরিবার লাই। বড় গরি হঅ, সুবহানাল্লাহ। হদ্দে, আঁই নামাজর পাবন্দি, আঁরে বাধা ন দ্য। এবার স্বামীয়ে মনে মনে চিন্তা গরেদ্দে, ইবারে কিভাবে বেইজ্জত গরা যায়, কিভাবে শাস্তি দিয়া যায়। ছলে বলে কৌশলে স্বামী এবার উগ্গোয়া থলের ভিতরে টাকা পয়সা, স্বর্ণ চাঁদি বেয়াগ্গিন বুঁদা বাঁধি লই ওই থলে ইবা বিবির হাছে আমানত রাকের। ও বিবি, আঁর আমানত এগিন তুঁই এক্কিনি ভালা গরি রাকো, আঁত্তুন যেদিন দরহার অইবো খুঁজিয়েরে লইয়্যুম। বিবিয়ে হদ্দে, ঠিক আছে। ওই টাকার বুন্দা ইবা, থলে ইবা আলমিরার ভিতরে হেফাজত গরি রাকি দিয়ে। কিন্তু স্বামীর ভিতরে যে ষড়যন্ত্র আছিল, ইয়ান তো বিবিয়ে ন জানে। ইবার মনর ভিতরে কি গুজরের, ইয়ান কিন্তু খোদায়ে জানে। ঠিক না বেঠিক? আল্লায় জানে না? ইন্নাহু আলিমুম বিযাতিস সুদূর। আল্লাহ বলেন, ও বান্দা, মুখে বলতে হবে না, তোমার অন্তরে কি কল্পনা, কি জল্পনা, সেটাও আমি আল্লাহ জানি। বড় করে বলবা, সুবহানাল্লাহ। আল্লাহ হদ্দে কুরআন শরীফর মাদি, ওয়া মাকারু ওয়া মাকারাল্লাহ, ওয়াল্লাহু খায়রুল মাকিরিন। হদ্দে অনেক নাফরমান, খোদা বিরোধী, রসুল বিরোধী, ইসলাম বিদ্বেষী কাফের অক্কলে ষড়যন্ত্র গরে দে, ইতারার মতো ষড়যন্ত্র। ওয়া মাকারাল্লাহ, আল্লাহ তাদের বিরুদ্ধে এত সুন্দর কৌশল অবলম্বন করেন। ওয়াল্লাহু খায়রুল মাকিরিন, আল্লাহ সর্বাপেক্ষা উত্তম গোপন কৌশল অবলম্বনকারী। বড় করে বলেন, সুবহানাল্লাহ। আল্লাহত্তুন বড় উত্তম গোপন কৌশল অবলম্বনকারী আর হনিকে আছে না? কাফের অক্কলে বেগ্গুনে চিন্তা গইজ্যে দে আঁর নবীরে শহীদ গরি দিবাল্লাই। আল্লাহ হদ্দে, ইয়া রাসূলাল্লাহ, অনরে শহীদ গরিবাল্লাই চার। ওয়া ইয ইয়ামকুরু বিকাল্লাযীনা কাফারু লিয়ুসবিতুকা, হদুনে হদ্দে অনরে বন্দি গরি রাকিবাল্লাই, আও ইয়াকতুলুকা, আর হদুনে প্রস্তাব রাকের দে অনরে শহীদ গরিবাল্লাই, কতল গরিবাল্লাই, আও ইউখরিজুকা, হদুনে হদ্দে অনরে দেশত্তুন বাইর গরি দিবাল্লাই। তারা তারার মতো ষড়যন্ত্র গইজ্যে, কিন্তু আল্লাহ এত গোপন কৌশল অবলম্বন গইজ্যে দে, আঁর হায়াতুন নবী, জিন্দা নবীরে মক্কা শরীফত্তুন হিজরত গরিবাল্লাই আল্লায় যহন হুকুম গইজ্যে, আঁর দয়াল নবী হিজরত গরি মদিনা শরীফ তশরিফ আইন্যে, কাফের অক্কল বেয়াগ্গুন বোকা বনি গেইয়্যে। বড় গরি হঅ, সুবহানাল্লাহ। আল্লাহ চাইলে ফারে নাকি ন ফারে? বিবিয়ে টিঁয়ার বুঁদা রাকি দিয়ে। স্বামীর অন্তরর মাদি বিরাট এক্কান ষড়যন্ত্র আছিল। হদ্দে, আঁই সুযোগ ফাইলে এই টাকার বুঁদা ইবা আস্তে গরি চুরি গরি আনি ফেইল্যুম, আঁর বিবিরে আঁই দোষত বাজাইয়্যুম। মুহাব্বতর বিবি যহন নামাজ আদায় গরের, স্বামী আস্তে আস্তে গরি ঘরর ভিতরে ঢুইক্যে, বিবিয়ে নামাজ ফরের দে। বনি ইসরাইলর মাদি যেই তরিকা মোতাবেক নামাজ আদায় গইত্তো, এইভাবে নামাজ আদায় গরের। স্বামী আস্তে আস্তে গরি ঢুকি, বিবিয়ে আলমিরার ভিতরে রাকি দিয়ে দে টাকা পয়সা, স্বর্ণ চাঁদি থলে, ওই থলে ইবা আস্তে গরি লই ঘরত্তুন বাইর অই গিয়্যই। বিবিয়ে নামাজ শেষ গইজ্যে, জিকির গরের, আল্লাহরও এবাদত গরের। নাফরমান স্বামী হাতর মাদি বুঁদা ইবা লই যাইতে যাইতে সামনে আর নদী, নদী আছে নাকি নাই? আঁরা এন্দি ফার অইবার সময় দে কক্সবাজার হত বড় সাগর নদী, এনে স্পিড বোট দিয়েরে ফার অইলাম দে। আবার আঁরা টেকনাফ জালিয়াপাড়া, ক্যাম্পপাড়া মাহফিলত গেলাম দে, এন্দি এক্কেবারে মায়ানমার যাইতে নাফ নদী, এক্কেবারে হাছে, নাফ নদীর ফারর মইধ্যে আঁরা ওয়াজ গইজ্যি দে অবা, টেকনাফ জালিয়াপাড়া, ক্যাম্পপাড়া। এই রকম নদী যাইয়েনে নদীর মইধ্যে ওই থলে ইবা ফেলি দিয়ে। বড় গরি হঅ, নাউজুবিল্লাহ। আশেপাশে ন ফেলাই এবে সাগরত যাইয়েরে, নদীর যাইয়েরে ফেলি দিয়াইস্যে দে থলেবা। নাফরমান স্বামী এবার বাড়ির দিকে রওয়ানা দিয়ে। আল্লাহ পাক রব্বুল আলামিন সাগরর মাছরে হুকুম গইজ্যে দে, ও মাছ, ওই আমানতর থলেবা সাগরর তলদেশর মাঝে যাইবার আগে আগে তুঁই যাইয়েরে ওই থলেবা পেডর ভিতরে আমানত রাখো। মাছে আল্লাহর হতা মানে নাকি ন মানে? ও বাই, আঁই বাফর হতা, ফুজ্যি অলে ন মানের, অনে বাফর হতা, ফুজ্যি অলে ন মানের, মার হতা, ফুজ্যি অলে ন মানের। আজিয়া অনেক বান্দা আছে দে আল্লাহর হতা ন মানে দে। আল্লাহর সৃষ্টি হইতা লাইগ্যো দে, ফ্রতিদিন সূর্য ফুগদি উলে দে, ফসিদি ডুবে দে। দুনিয়ার হন রাজা বাদশার হুকুম ন। আল্লাহ হদ্দে, সূর্য ইয়ান ফুগদি উডিয়েরে ফসিন্দি অস্ত যার দে, দিন শেষ গরিয়েরে রাত আইস্যে দে, রাতিবা খতম গরি দিনর সিয়ারা দেহার দে, সাগরর মাঝদি জোয়ার বাটা অর দে। ও বাই, চাষ গইত্যা লাইগ্যো দে, সুডো সুডো লতার মইদ্যে অনরে লাউ দান গরের, তরমুজ দান গরের, শশা দান গরের, অনে এত সুন্দর গরি শাক সবজি খাইতা লাইগ্যো দে। অনর পাওয়ার ন, দুনিয়ার হন ডাক্তার ইঞ্জিনিয়ার দিয়ে দে ন, দুনিয়ার হন বিজ্ঞানীর ক্ষমতা ন, এগিন বিয়াগিন আঁরারে দান গরে দে আমাদের আল্লাহ। বড় করে বলো না সুবহানাল্লাহ। ঠিক না বেঠিক বাবা? আল্লাহ বের এবাদুল্লাহ বুড়া। লা ইলাহা ইল্লাল্লাহ, লা ইলাহা মুহাব্বত, লা ইলাহা, জোরে জোরে লা ইলাহা, আর জোরে লা ইলাহা। আমরা কোন পথে হব রওয়ানা, হায় হায় মদিনা রাস্তা চিনি না। আমরা কোন পথে হব রওয়ানা, হায় হায় মদিনা রাস্তা চিনি না। মুর্শিদ জানে ঠিকানা, আমরা যাব সোনার মদিনা। লা ইলাহা মুহাব্বত, লা ইলাহা, জোরে জোরে লা ইলাহা, আর জোরে লা ইলাহা, লা ইলাহা ইল্লাল্লাহু মুহাম্মাদুর রাসূলুল্লাহ সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম। আল্লাহ কবুল করুক, বড় বড় আমিন। আল্লাহ হুকুম গইজ্যে দে, ও মাছ, তুঁই যাইয়েনে থলে ইবে আস্তে গরি ফেডর মাঝে ঢুকাই ফেলো, আমানত হিসাবে রাখো। খাইবার লাই ন, আমানত রাখিবার লাই আল্লাহ হুকুম গইজ্যে দে। ওই মাছ ইবা যাইয়েনে থলে ইবা সাগরর মাঝে এইভাবে ডুবের, আস্তে গরি গালর ভিতরে লই ফেলাইয়্যিল। সাগরর মাঝে এডে সুডো, মাঝারি, কইত্তে বা ডঁর ডঁর মাছ নাই না? এই বড় মাছর ভিতরে মাছরে হুকুম গইজ্যে দে, থলে ইবা ফেডর ভিতরে লই ফেইল্লি। স্বামী চলি আইস্যে বাড়ির মাঝদি। এইভাবে যখন দিন যার, রাত যার, ও সাগরর মাঝদি জেলে বাই অলে গিয়ে দে মাছ শিকার গরিবার লাই, মাছ মারিবার লাই। মাছ মারের দে আঁর বাই অল আছে নে নাকি নাই? বেশি হষ্ট গরিয়েরে, জাল লইয়েরে, এরে জাল বোয়ার দে অনেক দূরে যারগই দে ওবা, কূল কিনারা নাই দি। এরে অনরা প্রজেক্টর মাছ খাইলেও মাঝে মইদ্যে আঁরার মোশখালীত্তুন মাছ ন আইয়ের না? আইয়ের তো। বেশি হষ্ট গরি ধরের দে বাইর দরিয়াত, বঙ্গোপসাগরে যাইয়েরে। আল্লাহ আঁর বাই অলরে সামুদ্রিক বলা মুসিবতত্তুন হেফাজত করুক, জোরে বলি আমিন। ইতারা হষ্ট গরি আঁরার লাই মাছ উন ধরি ন আনিলি মাছ আঁরা ফাইয়্যুম হডে বা? তো আঁর জেলে বাই অলর লাই, মাঝি মাল্লা বাই অলর লাই, ইতারার বোট সহ জাল সানি বেগগিনর লাই দোয়া গরনান দরকার আছে নে নাকি নাই? আল্লাহ হেফাজত করুক, জোরে বলি আমিন। সাগরত গি যহন জাল বুয়াইয়ে, আল্লায়ে ডাক মারে দ্দে, "ও মাছ, তুঁই দেরি ন গরিয়েরে দুঁরি দুঁরি ইবা জালর ভিতরে ঢুকি যঅ।" ও খোদা, যাইতা হদ্দে যে, আল্লাহর হুকুমে মাছ ইবা আইয়েরে জালর মাঝদি বই রইয়্যি। আঁর মৎস্য শিকার গরইয়ে বাই অলে যহন আস্তে আস্তে গরি জাল ইয়ান তুইল্লি, অনেক মাছ ফা গিয়ে দে, মাছ এগুন বাজারত লইগিয়ে বিক্রি গরিবার লাই। এইদিকে বিবিয়ে স্বামীরে ডাকি হদ্দে, "ও স্বামী, ঘরর মাঝদি খানা ফিনার ব্যবস্থা নাই, ইক্কিনি মাছর ব্যবস্থা গরি দঅ।" স্বামীয়ে ফগডর মাঝদি টাকা লই ঘরত্তুন বাইর অইয়েরে মাছর বাজারত গিয়ে দে। এনে মাছ চাইতে চাইতে মাছ যিবার ফেডর ভিতরে টাকার থইলেবা আছে, ওই মাছ ইবা মানুষ ইবার চোগর মাঝে লাইক অইয়্যি, পছন্দ অইয়্যি, টিয়া ফইসা গনি দিয়েরে মাফজুফ গরি, ওই মাছ ইবা খরিদ গরিয়েরে বাড়ি চলি আইস্যি। ও মহব্বতর বিবি, চঅনা, আজিয়া হত্তো বড় মাছ কিনিলাম দে। বিবির চক্ষু শীতল অইয়ে, কলিজা ঠান্ডা অইয়ে। ও প্রাণর স্বামী, মহব্বতর স্বামী, আজিয়া মাছ ইবা ভালা গরি রান্না গইজ্যুম দে। স্বামী হঅদ্দে, আঁই ফ্রেশ অই আইয়ি, তুঁই আস্তে আস্তে গরি মাছ ইবা কুডি ফেলো, হাডি ফেলো। স্বামী ঘরত্তুন বাইর অইয়ে। কিতাবর মইধ্যে রেকর্ড আছে, মহব্বতর স্ত্রী যহন ওই মাছ ইবারে হাডের, এনে দঅম মাদি দিয়ে দে বিসমিল্লাহ হইয়েরে, মুহূর্তর ভিতরে ফেডর ভিতরত্তুন বাইর অইয়ে দে ওই স্বর্ণ চাঁদি টাকা ফইসার থইলা ইবা। বড় গরি হঅ, সুবহানাল্লাহ। বিবিয়ে হঅদ্দে, কিরে, এডে কে থলে? ইবা তো আঁর স্বামী আঁরে দিল দে রাখিবার লাই। হুবহু সেইম, এই টাকা ফইসার থলে ইবা মাছর ফেডর ভিতরত্তুন বাইরি। আচ্ছা, ইবা থক তইলে, আঁর স্বামীয়ে দিল ইবা আছে কিনা চাই আঁই। আঁর স্বামী তো ঘরত্তুন বাইরি। এনে বিবি কদম মারি মারি রুমর ভিতরে ঢুকি আলমিরার দরজা যহন খুল্লি, দেহা যা দে থলা নাই। টের ফাই চোগর ফানি ছাড়ি দি আল্লার দরবারর মাঝে রু রু গরি হাঁদের। ও আল্লাহ, আঁর নাফরমান স্বামী আঁরে শাস্তি গরিবার লাই এত কৌশল গরেদ্দে। খোদা রে, অনে যে আছন দে, আল্লাহ একজন আছে দে, সত্য দে, ধর্ম আঁসা দে, ইয়ান আঁই টের ফাই, আঁর ইমান আরো বেশি মজবুত অইয়ে। ও পরওয়ারদিগারে আলম, ও মাবুদ, আঁর স্বামীয়ে চেষ্টা গরের আঁরে শাস্তি গরিবার লাই, অনে এত সুন্দর গরি কৌশল অবলম্বন গইজ্যন দে অনর বান্দি ইবারে বাঁচাইবার লাই। বড় গরি হঅ, সুবহানাল্লাহ। বিবিয়ে কান্দের, যাইয়েরে ওই থলে ইবা আলমিরার ভিতরে রাখি দিয়ি। আঁইয়ো কিচ্ছু নঅ হইয়ুম। এনে রান্না বান্না গইজ্যি, রুটিয়ো বানাইয়ি, স্বামী আইস্যি, ভালা গরি ফেট ভরি হাইয়ি। হানা ফিনা হাইয়ের গঅম মাদি বল আইস্যে নাকি নঅ আইয়ে? গঅম মাদি বল আগিয়ই, এহন আনা সুরত ধরিয়েরে মারিত ফারিগুম। গঅম মাদি বল আইস্যি। স্বামী আস্তে গরি হঅদ্দে, ও বিবি, আঁত্তুন আইজ্যা টিঁয়ার দরকার। তোঁয়ারে দিলাম দো, এত্তুন আঁরে টিঁয়া ফইসা আনি দঅ। বিবিয়ে হঅদ্দে, এহন লাগের দে না? হঅদ্দে, জি, এহন লাগের। স্বামী বই রই চেয়ারর মাদি, বিবি আস্তে আস্তে কদম মারি মারি রুমের ভিতরে ঢুকের, কদমে কদমে আল্লার জিকির আছে না নাকি নাই? আল্লারে ডাকি ডাকি যার। ফিছনত্তুন স্বামীয়ে মুচকি মুচকি হাসের, এহন যাইবো, এহন হাঁদি আবার আই যাইবোই। স্বামীয়ে তো হইতো নঅ ফারে, আল্লায় আল্লার বান্দারে কেন গরি বাঁচাই লই। আল্লায় চাইলে ফারে নাকি নঅ ফারে? আল্লায় আঁরারে গাড়িয়ান উসিলা বানাইয়েরে নাইক্ষ্যংছড়ি ফাআরর আগাদি অনরার এলাকার মাদি আনি দিয়ে নাকি নঅ দে? মারহাবা ইয়া। জলওয়াগর ইয়া ইমামাল মুরসালিন, জলওয়াগর রহমাতাল লিল আলামিন। মারহাবা ইয়া, মারহাবা। তো আল্লাহত্তুন এদিন পাওয়ার, এত ক্ষমতা, إن الله على كل شيء قدير, এমন শক্তিধর আল্লাহ। তো আল্লাহ ইবারে ডরন্নান দরকার আছে না নাকি নাই? তাকওয়া ফিট গরন, খোদার ভয় অন্তরর মাদি ফিট গরন অবা, আল্লাহরে ডরন। দুনিয়ার সমস্ত মানুষ বিয়াগুন অনল্লাই ফর অই যাইবোই। কিন্তু কবরর ভিতরে যখন ঢুকিবন, এডে নেতার ফোয়ারে হনো কর্মী যাইবো না, কর্মীর ফোয়ারে হনো নেতা যাইবো না, স্বামীর ফোয়ারে স্ত্রী নাই, স্ত্রীর সাথে স্বামী নাই, ফুঝিঅলর ফোয়ারে মা বাপ নাই, মা বাপর সাথে ফুঝিঅল নাই। একা একা জনম জনম কিয়ামতর ফজর পর্যন্ত অন্ধকার কবরর মইধ্যে বসবাস গরন ফরিবো দে। ইন আঁর হতা নঅ, আল্লাহ কোরআন শরীফত হদ্দে বা, ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون। ও বান্দা, কিয়ামত উঠা পর্যন্ত তোমাদেরকে টন কি টন, মণ কি মণ মাটি বুকের উপর নিয়ে অন্ধকার কবর অবস্থান করতে হবে। বড় করে বলুন না, সুবহানাল্লাহ। এডে গিয়ে তো কবর মইধ্যে আর হনিকিয়া আইস্যে না হনো? এডে যঅনি আছে রে, আর হনো আইয়োনি নাই। কান্দিবো আত্মীয় স্বজন। یگانہ بیگانہ مل کر روویں گے سب جمع ہو کر، مگر نہ جاوے کوئی گورستان میں، کہ اے نادان پردیسی، یہیں کا سب مسافر ہے، وہی آخر ٹھکانہ، کوئی آگے روانہ ہے، کوئی پیچھے روانہ۔ کیسے کیسے تاجدار و پادشاہ چل بسے، وہ خزینہ بالاخانہ کیا ہوئی؟ হদনে দুনিয়ার জমিনত আছন দে? এই বাড়ি গাড়ি, অনর টাকা ফইসা, ধন সম্পদ অনর আওলাদ অলে ভাগ বাটোয়ারা গরি হাইবো, আত্মীয় অনাত্মীয় কিছুক্ষণর লাই হাঁদিবো। ও নাদান, স্টুপিড, আইজকে তুঁই নঅ বুঝের, তোঁয়ার ফোয়ারে হনিকিয়া যাইতো নঅ, ওই অন্ধকার কবরর মইধ্যে খাইল্লাগা তোঁয়ারত্তুন বসবাস গরা ফরিবো দে। সবচাইতে চালাক মানুষ হলো দুনিয়ার জমিনত থাকিয়েরে ভিতরে ভিতরে কবরর হতা চিন্তা গইজ্যে, কবরর সম্বল জোগাড় গরি লইয়ি, ইবার মতো চালাক মানুষ আর একজনও নাই। বড় করে বলো, সুবহানাল্লাহ। ও ভাইয়া, আল্লাহরে ভয় গরো, এবাদত গরো। হত দামি দামি হাবিল হাবিল মানুষ দুনিয়াত্তুন যারগই। আঁরার উগ্গো কার ড্রাইভার জসিম ভাই, বাড়ি অইয়েদে চিটাং। আঁরা ইক্যা গেলে, ফটিকছড়ি গেলে বেশিরভাগ ওর গাড়িত গরি আঁরা চলাফিরা গইত্যাম। এই হয়েকদিন আগে দুনিয়াত্তুন বিদায় লইয়ে। আঁরা গত পরশুদিন হাটহাজারি মাহফিলত গেলাম দে, রঙ্গিপাড়া ঈদগাহ ময়দান। আঁর মাহফিল শুরু গরিবার আগে সুজাই কবরস্থানত গেলাম দে। রাতিয়া কবর জিয়ারত গরি, আবার উনার বাড়ি যাই, ফ্যামিলি অলরে তসল্লি সান্ত্বনা যতটুকু সম্ভব দিয়েনে আবার মাহফিলত গেলাম দে। গাড়িত চড়িগিলাম, ইবা চালাইয়ি, আজি ইবা কবরত গিয়ে, আঁরা দুনিয়াত আছি। হঠাৎ গরি আল্লায় ডাক দিব, আঁরারত্তুনও যন গই ফরিব। ঠিক না বেঠিক হঅ বা? আল্লাহ আঁরারে বুঝিবার মতো সঠিক সমঝ দান গরুক, জোরে বলি আমিন। সালাতুন ইয়া عليكم. আরেক্কিনি মোহাব্বত লন ফরের ন বা অনরা, দরূদ শরীফ ফরিবন দে, আজি শুহাদায়ে কারবালা স্মরণে মাহফিল হন দে, শুহাদায়ে কারবালা, কারবালা জমিনর মাঝে জান কোরবান গরি দিয়ে দে নবীর মোহাব্বতর উঅরে, ঠিক না বেঠিক? আজি অনরা ফাত্তর ন হাইলো, তরবারি ন হাইলো, নেজা ন হাইলো, বল্লম ন হাইলো, হদ্দে হুজুর, আঁরা রক্ত দিত ন ফাইজ্যুম, আঁরা হল্লা দিত ন ফাইজ্যুম, কিন্তু আওলাদে রসুলে হল্লা দিয়্যি, জান কোরবান গরি দিয়্যি। অন্তত অনরা ইমাম হাসান হুসাইনত্তুন ইবরত হাসিল গরিয়েরে, শিক্ষা লাভ গরিয়েরে মাহফিলত আইস্যন দে, হুজুর, আঁরা নবীর মোহাব্বতর উঅরে আজিয়া কিছুক্ষণ মাথার মাঝে কুয়াশা ফেলাইয়্যুম, আঁরা ঠান্ডার ভিতরে হষ্ট গইজ্যুম। ইয়ানরে হঅদে আশেকে রসুলর ফরিচয়। বড় গরি হঅন সুবহানাল্লাহ। আল্লাহু আকবার। ইয়া রাসূলুল্লাহ। ইয়া গাউসুল আজম দস্তগীর। عاشقی خالہ جی کا گھر نہیں، عاشقی خالہ جی کا گھر نہیں۔ আশেক দাবি গরনি এত সহজ ন। অনত্তুন হাজে হর্মে জীবনে বাস্তবায়ন গরি দেহা ফরিবো। আল্লাহ আঁরারে কবুল গরক, বড় গরি হন না, আমিন। সালাতুন ইয়া عليكم. کیا بات رضا اس چمنستان کرم کی، کیا بات رضا اس چمنستان کرم کی، زہرا ہے کلی جس میں حسین اور حسن پھول۔ বড় গরি বলো না সুবহানাল্লাহ। زہرا ہے کلی جس میں حسین اور حسن پھول، لب پھول دہن پھول ذقن پھول بدن پھول، لب پھول دہن پھول ذقن پھول بدن پھول، سر تا بقدم ہے تن سلطان زمن پھول۔ আলা হযরতে হদ্দে বা, এডে তুঁই ভুল হন্দি, ত্রুটি হন্দি বাইর গরিবা? আল্লায় দিয়েদে আঁরারে এন নবী, সর তা বকদম, আপাদমস্তক, মাথা মুবারক থেকে পায়ের তালু মুবারক পর্যন্ত বিয়াগিন ফুল, বিয়াগিন নূর। বলুন না সুবহানাল্লাহ। سر تا بقدم ہے تن سلطان زمن پھول، لب پھول دہن پھول ذقن پھول بدن پھول، لب پھول دہن پھول ذقن پھول بدن پھول۔ সালাতুন ইয়া হদে এহন যার, এই হাঁদিয়েরে আইয়ের বিয়া। মোহাব্বতর বিবি আল্লার জিকির গরি গরি হাঁদি হাঁদি সামনে কদম বাড়ার। রুমর ভিতরে ঢুকিয়েনে অই থলেবা হাতত লই যহন স্বামীর পাশে আইস্যি, ও স্বামী ধরো, তুঁয়াত্তুন হতিন লাগেদ্দে এত্তুন খুলিয়েরে লও। স্বামীয়ে হনো আওয়াজ নাই, নীরব নিস্তব্ধ। চাই রইয়ে বিবির চেয়ারার দিকে, বিবিয়ে হঅদে, ও স্বামী ধরো না। ও বিবি রে, তুঁই টাকার থলেবা হডে ফাইয়্যো দে? ও স্বামী, কি হতা? অনে ন আঁর হাতে হাতে গছাই দিয়ন দে আমানত? আঁই হেফাজত গরি রাক্কিলাম দে। অনত্তুন আজিয়া দরহার অই, খুইজ্যন দে, তাল্লাই অনর হাতর মাঝে আনি দিয়ি দি। স্বামীয়ে হদ্দে বিয়াফার ইয়ান ন, হদে কি হইতো চন দে? হদে আঁত্তুন লজ্জাও লাগের, হনো লজ্জা নাই, কি হইতো চন দে? ও বিবি, আঁর ভিতরে নিয়ত হারাফ আছিল। তুঁই নামাজ ফর দে, এবাদত গর দে, আল্লাহরে ডাক দে, আল্লাহরে বেশি মান দে, ইয়ান আঁই বরদাশত গরিত ন ফারিদ্দি। আঁই চাইলাম দে তোঁয়ারে চুর বানাইয়েরে শাস্তি গরিবার লাই। ও বিবি, আঁই যহন একদিন ঘরর ভিতরে ঢুকিলাম, তুঁই নামাজ ফইত্তা লাইগ্য দে, আঁই আস্তে গরি আলমিরার ভিতরত্তুন থইলা ইবা লই সাগরর মাঝে নিক্ষেপ গইজ্জিলাম। ও বিবি রে, এই টাকার থলে ইবা তোঁয়ার হাতর মাঝে হত্তুন আইলো? এন হইয়েরে বিবি চোগর ফানি ছারি দি, ইয়ান দি বই বইয়েরে রু রু গরি হাঁদের। ও স্বামী, আল্লাহ যদি রাজি থাকে, আল্লাহ যদি রাজি থাকে, আল্লাহ যদি বান্দা ইবারে বাঁচায়, দুনিয়ার হনো মানুষে মারিত ন ফারে। আল্লাহ ইজ্জত দিলে হনিকিয়া বেইজ্জত গরিত ন ফারে। আল্লাহ যদি সম্মান দি উপরর দিকে তুলে, ইবারে নিচে নামাইবার কমতা হনিকিয়াত্তে নাই। ও নাফরমান, তুঁই চাইয়ো দে আঁরে বেইজ্জত গরিবার লাই, আল্লাহ চাদ্দে আঁরে ইজ্জত দিবার লাই। وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير। ইন বিয়াগ্গিন আল্লাহর হাতর মাঝে আছে নে নাকি নাই? আল্লাহয়ে ইজ্জত দিবো, আল্লাহ চাইলে বেইজ্জতও গরিত ফারে। ও নাফরমান, আঁই তো খোদার এবাদত গরি দে, আল্লাহ আঁরে এমন ইজ্জত দান গইজ্জে। ওই থলে ইবা তুঁই সাগরত ফেলি দিয়ো, তুঁই তো বাকি হতা ন জানো। গতহালিয়া আইন্য দে মাছ, এই মাছর ফেডর ভিতরে আল্লাহয়ে থলে ইবা ঢুকাই দিয়ে দে। ওই মাছ ইবা আমানত রাইক্কিল দে, ওই আমানত আঁর হাতে হাতে গছাই দিয়ে। আল্লাহ পাক রব্বুল আলামিন আঁর সম্মান ইয়ান রক্ষা গইজ্জে। বড় গরি হ, সুবহানাল্লাহ। ইয়ান হইয়েরে স্বামী আরো রাগান্বিত অই গিয়ে। তইলে তোঁয়ার খোদা ইবাত্তুন এনিল্লা কমতা আছে নাকি? যিবা সাগরত ফেলি দিলে এত্তুন ফইজ্জন্ত তোঁয়ারে থলে ইবা আনি দে দে? হয় যে আনি দিয়ে দে ন না? হদ্দে, এদিন কমতা থাকিলে চাইয়ে না, তইলে তোঁয়ার খোদা ফারে নাকি আঁই বেশি ফারি। বড় গরি হ, নাউজুবিল্লাহ। যুন গুমরা পথভ্রষ্ট, ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة। যারে মুখত, কলবত, শ্রবণ শক্তি, দৃষ্টি শক্তির মাঝে মোহর মারি দিয়ে, ইবা ওবা আঁসা হতা হইলেও উইন্তো ন, ইবারে সইত্য দেহাইলেও হনো চোগে দেইক্তো ন, ইবারে বুঝাইলেও ইবার বিবেক দিয়েরে বুইজতো ন। আল্লাহ এডে মারি দি ফেলাইয়ে। এহন ইবা এত আল্লাহর কুদরত বিয়াগ্গিন দর্শন গইজ্জে, তারফরেও হদ্দে, তোঁয়ার খোদাত্তুন কমতা নাই, আঁত্তুন আছে দে, খোদা হন্ডিল্লা ফারে চ। এর ফরর দিন বিবিয়ে এনে রুটি বানাদ্দে, সামনে যাইয়েনে রুটির চুলার ভিতরে, তন্দুরর ভিতরে দাউ দাউ গরি আগুন জ্বলের, বিবিরে ঢুকাই দের। বিবিয়ে হদ্দে, স্বামী, আঁই কি অফরাধ গইল্লাম? হদ্দে, হইলা দে তোঁয়ার খোদাত্তুন বেশি কমতা আছে, যিবা ফানিত্তুন যদি থইলা আনি দিত ফাইল্লি, আজিয়া আগুনত্তুন তোঁয়ারে কেনগরি বাঁচায় চাইয়ে না। তোঁয়ারে আগুনর মাঝে ফুরি ফেলাইয়ুম দে, নিক্ষেপ গরি ফেলাইয়ুম দে। এন হইয়েরে আগুনর ভিতরে ঢুকাই দের। বিবিয়ে আল্লাহর দরবারর মাঝে হাঁদি উইট্টে, يا واحد يا أحد ليس على النار جلد। ও আল্লাহ, আঁর হতা ন মানে, কিন্তু আগুনে অনর হতা মানে। আল্লাহ, জানি দে, হযরত ইব্রাহিম খলিলুল্লাহ আলাইহিস সালাতু ওয়াস সালামরে নমরুদ কট্টর কাফের, ইতে অগ্নিকুণ্ডলর মাঝে নিক্ষেপ গইজ্জে দে, আল্লাহয়ে আগুনরে মানা গরি দিয়ে, قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم। ও আগুন, আঁর ইব্রাহিমর লাই এয়ার কন্ডিশন বনি য। বেশি গরম অইলেও আঁর খলিলে হষ্ট ফাইবো, বেশি শরত অইলেও হষ্ট ফাইবো, এয়ার কন্ডিশন বনি য। ওই আগুনর ভিতরে আঁর ইব্রাহিম আলাইহিস সালাতু ওয়াস সালাম বেশি আরামে আছিল দে। ও নাফরমান, আগুনর ভিতরে আঁরে নিক্ষেপ গরিত ফারিবি, কিন্তু আঁর খোদা আঁরে বাঁচাইবো। এন হইতে দেরি, স্বামী তেলে বেগুনে জ্বলি উইট্টে। এন ঠোরলা বাড়াই ধরি আগুনর মাঝে যহন নিক্ষেপ গরি দিয়ে, আল্লাহয়ে আগুনরে মানা গরি দিয়ে দে, ও আগুন, আঁর স্বামী বাইরত্তুন দেকে দে তুঁই জ্বলর, কিন্তু আঁর বান্দি ইবা আঁই খোদারে এমনভাবে মোহাব্বত গরে দে, আঁই খোদার হুকুম মানে দে, আঁর এবাদত গরে দে। ও আগুন, তুঁই আঁর বান্দা ইবার লাই ফুলের বাগানে ফরিণত অই য গই। বড় গরি হ, সুবহানাল্লাহ। এন হইতে দেরি, আগুন ইবা বাগানে ফরিণত অই, এডে বই রইয়ে, হত আরামে বসবাস গরের। ইবা আগুন তাগুন যহন নিবি গিয়ে, ছাই তাই ইন সরার। হদ্দে, ফুরি তুরি গিয়ে ফানলার, হাড্ডি টাড্ডিন হডে আছে চাই। এনগরি সরাদ্দে, দেহা যাদ্দে বিবি আগুনর মাঝখানে বই বইয়েরে আল্লাহ আল্লাহ জিকির গরের। বড় গরি হ, সুবহানাল্লাহ। ও ভাইয়ল, দুনিয়ার সমস্ত কাফের, দুনিয়ার সমস্ত বেদিন, যত খোদা বিরোধী, রসুল বিরোধী আছে, উন বিয়াগ্গুন এক অইলেও আল্লাহ যহন ঈমানদারর ফক্ষে আছে, ঈমানদারর হনো ক্ষতি গরিত ন ফারিবো। এতাল্লাই আঁর খোদা আঁরারে কি হর হইত্তারন নি? ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين। ও বান্দা, একখান কন্ডিশন আছে, তোঁয়ারাত্তুন শুদু ইমানদার অওয়া ফরের দে। যদি ইমান মজবুত অই, ও ফুরুষ সমাজ, মহিলা সমাজ, মাইয়াফোয়া, মরতফোয়া, ছোট বড়, মাঝারি, নাইক্ষ্যংছড়ির জবিনর মাঝে বসবাস গইত্তে লাইগ্গো দে, ফাআরি এলাকার মাঝে বসবাস গইত্তে লাইগ্গো দে, অনর ভিতরে যদি ইমান থাকে, কদমে কদমে ইজ্জত দিবো দে, সম্মান দিবো দে, বরকত দিবো দে, 80 বছরর তলাত্তুন আল্লায় তুলি লইবো দে, জিরোত্তুন হিরো বানাই দিত ফারে দে। ইবারই আমার আল্লাহ। বড় গরি বলন না, সুবহানাল্লাহ। ঠিক না বেঠিক হবা? Salatun ya ju Sidra Muntaha Jibril Mika wa Sidra Mubtada pyare Nabi ka salatun ya. আল্লাহর ধরা বেশি শক্ত। إن بطش ربك لشديد। আল্লাহ বলেন, বন্ধু, আপনার প্রভুর ধরা বেশি কঠোর, বেশি কঠিন। আল্লায় ধরিবো দে, জররা জররা ফরিমাণ আঁরারে দেহাইবো নাকি ন দেহাইবো? فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره। দেখো না বা, يره। আল্লায় হদ্দে, জররা ফরিমাণ ভালা হাজ গরিবো, তোঁয়ারে ইয়ানো দেহাইয়ুম। ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره। হ, তুঁই জররা ফরিমাণ মন্দ হাজ গরিবো দে, ইয়ানো তুমারে দেখাইয়ুম। وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه। তোঁয়ার আমলনামা তোঁয়ার গলাত টাকি দিবো। আজিয়া অনরা এডে নাইক্ষ্যংছড়ি বই বই যেভাবে মোবাইলর মাঝে চাইতে লাইগ্গন দে, হন দেশর মাঝে কি চলের, উজুর হন্নু কিভাবে ওয়াজ গরের, ইন বিয়াগিন এনে আতর তালুর মাঝে দেহা যার নাকি ন যার? অনে টকির ফরদার মাঝে, টেলিভিশনর ফরদার মাঝে, ডিজিটাল লাইনর মাঝে, এইভাবে বিভিন্ন হবরাহবরি চাইতে লাইগ্গন দে। আল্লায় হদ্দে, ও বন্দা, দুনিয়ার এত ক্ষমতা বিজ্ঞানী অলে বানাইয়ে দে, এডে ভিডিও গইল্লি, ক্যামেরা গইল্লি, বছরর ফর বছর থাই যাগই। আল্লায় হদ্দে, আঁইয়ো দুয়ো ফেরেশতা দিয়ি দে, কিরামান কাতিবিন, এই ফেরেশতা অলে লেখের দে, এই রেকর্ড ভিডিও বিয়াগিন তোমারে কিয়ামতর ময়দানর মধ্যে দেখাইয়ুম, গলাত টাকি দিবো। বন্দা অলে দেখিবো, مال هذا الكتاب, এটা কেমন কিতাব? لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها। ও আল্লাহ, কি আশ্চইয্য হতা! আঁই ছোট গুনাহ গজ্জিলাম, বড় গুনাহ গজ্জিলাম, হনো গুনাহ কেনে বাদ নাই। ও খুদা, ছোট বড় বেগ্গিন কেনে এই কিতাবর ভিতরে দেহা যার। এন্ডিল্লা আমলনামা তইয়ার অই যার গই দে, ফেরেশতা অলে লেখের দে। তো আল্লাহ ইবা আছে দে, আল্লাহ ইবারে ডরো, আল্লাহ ইবারে ভয় গরন, আঁরার দরকার আছে নাকি নাই? বাদশার ঘরর মাঝে হাদেমা, বাঁদি, সারাদিন ফরিশ্রম গরিয়েরে উঠান ঘাটা ফরিষ্কার গজ্জি, ইবা ক্লান্ত মিক্কা অই গিয়েই। আতিক্কে এনে বাদশার রুম ইবা যহন চোগে দেখ্যি, বাদশা তো অডে গিয়ে বিচার আচার গরের, ইবা সভাসদ মণ্ডলী লই বইস্যি। ইবা দেখে দে রাজার বিছানা। অবা, রাজার বিছানা ইবা রাজকীয় বিছানা নইবো না? এত সুন্দর রুম, এত বেড বিছানা। তো হাদেমা, ঘরর বান্দি ইবা এডে ঢুকি হদ্দে, বাদশা এডে থাকে দে অনিয়া। বিছানা ইবার মাঝে দিয়া বইস্যে, খুব আরাম লাগের। হদ্দে, আঁই এক্কিনি শুই চাই, আরাম লাগে না চাই। আতিক্কে এনগরি শুইয়ে দে, বালিশর মাঝে মাথা রাইক্যে, বেশি আরাম। তো অবা, বান্দি মাইয়ফোয়া ইবার তো নিল আরামর বিছানা ন দেয়, ফাডি অগ্গো দিয়ে, থাকে দে অনিয়া, উঠান ঘাটা ফরিষ্কার গরে, হানাফিনা হার। আতিক্কে রাজার বিছানা যহন ফাইয়্যি, ইবাত্তুন ঘুম আই গিয়ে। কি আই গিয়ে দে? ঘুম আই গিয়ে। বাদশা বিচার আচার শেষ গরিয়েরে ঘরর ভিতরে ঢুকি দেখেদ্দে ঘরর বান্দি বাদশার বিছানার মাঝে ফরি রইয়ি। বাদশা দেখিয়েরে রাগান্বিত অই গিয়োই, গুসসা আই গিয়োই শরীরর মাঝে। এত বড় সাহস, এত বড় স্পর্ধা, এই রকম সাহস! আঁর বিছানার মাঝে শুই রইয়ে দে ঘরর বান্দি। বেগ্গুনরে ডাইক্যে। হদ্দে, ইবারে তোমারা ন হও না, ইবা আঁর বিছানা দিয়ান? হদ্দে, আঁরা হইয়ি, ইবা জানে তো, এডে বিছানাত কিল্লা শুইলো। দুররা ল। এন হইয়েরে হাতর মাঝে দুররা লই, চাবুক লইয়েরে বান্দি ইবারে আঘাত গরের। আঘাত গইত্তে গইত্তে ইবা মাইর হাইতে হাইতে ঘুমত্তুন চেতন অই গিয়ে। ঘুমত্তুন চেতন অইয়েরে বাদশার ইক্কে চাই চাইয়েরে মহিলা ইবা আঁসের। ইবা কি গরের দে বা? আঁসের। আইচ্ছা, আঁরার জগতর মাঝে, এই ফারার মাঝে, সমাজর মাঝে, মা বাফে যদি ফুজ্জি অলরে মাইল্লে, হাঁদে দে নাকি আঁসে দে? হাঁদে দে। এডে মাদ্রাসার মাঝে ছাত্র অলরে উজুর আইন্দে মাইল্লে, শিক্ষকে মাইল্লে, ছাত্র ইবা হাঁদে দে না? হাঁদে। বাদশা আশ্চইয্য অই গিয়োই, আঁই তোঁয়ারে দুররা লইয়োরে মারির। তুঁই ন হাঁদিয়োরে হাঁসিতে কি লাইগ্গো? কি বিফরীত হতা! یہ درے کھا کے کیوں تم ہنس رہی ہو، مجھ کو بتلاؤ۔ ও বাঁদি মাইয়াফুয়া, আঁই তোঁয়ারে দুররা দিয়েরে আঘাত গরি দে, না হাঁদিয়েরে হাঁসিতে লাইগ্যো, তার কারণ কি? বাঁদি মাইয়াফুয়া বি জোয়াব দের, لگی کہنے میں کیوں ہنستی ہوں، بتلاتی ہوں لو آؤ۔ ও বাদশা, আঁরে মাইত্তে লাইগ্যো দে, আঁই মাইর হাইয়েরে না হাঁদির, তার বিফরিত হাঁসির দে, কারণ হল, অনে আঁরে কিয়ল্লাই মাইত্তে লাইগ্যোন দে আঁই জানি, অনর বিছানার মাঝে আঁই কিছুক্ষণ শুই দি, ঘন্টা আধা ঘন্টা ঘুম গিয়ি দি, অনে সইজ্য গরি ন ফারন। میں اس بستر پہ کیا لیٹی کہ میری جاں پہ بن آئی، سزا تھوڑے سے ہی سونے کی میں نے اس قدر پائی۔ ও বাদশা, আঁই কিছুক্ষণ ফইয্যন্ত শুই দি, আঁরে এন গরি সাজা দিতে লাইগ্যোন দে, শাস্তি গইত্তে লাইগ্যোন দে, আঁই হাঁসির দে কিয়ল্লাই হইত ফারননি? بروز حشر جس دم حاضری پیش خدا ہوگی، جو اس پر عمر بھر سویا اسے کتنی سزا ہوگی۔ ও বাদশা, আঁই কিছুক্ষণ তোঁয়ার বিছানার মাঝে ঘুম গিয়ি দি, আঁরে মাইত্তে লাইগ্যো দে, আঘাত গইত্তে লাইগ্যো দে, আঁই দুনিয়ার মাঝে নরম, তুঁই দে গরম, আঁত্তুন টিয়া নাই, তোঁয়াত্তুন টিয়া আছে, আঁর হাছে ক্ষমতা নাই, তোঁয়ার হাছে ক্ষমতা আছে। আঁই নরম দে, আঁরে এন গরি মাইত্তে লাইগ্যো দে, আঘাত গইত্তে লাইগ্যো দে, অফরাধ গইজ্যি দে ন, শুধু তোঁয়ার বিছানার মাঝে কিছুক্ষণ ঘুম গিয়ি দি। ও বাদশা, আইয়েদ্দে হালিয়া কিয়ামতর ময়দানে আল্লায় যহন তোঁয়ারে ধরিবো, ও বাদশা, জমিন ইয়ান আঁই খোদা বানাই দি, সূর্য আঁই খোদা বানাই দি, চন্দর আঁই খোদা বানাই দি, সাগরর টাটকা মাছ হাইয়ো দে, শাক-সবজি হাইয়ো দে, ফল-ফুরুট হাইয়ো দে, ও বান্দা, বিয়াগ্গিন আঁই দিয়ি দি, আঁই খোদা গাছ-গুছালা দি, এত্তুন ফালং বানাইয়ো, হাট বানাইয়ো, নরম বিছানার মাঝে ঘুম গিয়ো দে। ও বান্দা, আজিয়া তোঁয়ার বিছানার মাঝে কিছুক্ষণ ওই বাঁদি মাইয়াফুয়া ইবা ঘুম গিয়ে দে, তুঁই সইজ্য গরি ন ফারো। আঁই খোদার দুনিয়ার মাঝে লম্বা হায়াত লইয়েরে, লং টাইম ফইয্যন্ত বিছানা ইবার মাঝে শুইয়ো দে, আল্লায় যদি অনত্তুন ফুছার লয়, অনে কি জোয়াব দিবন? আঁত্তুন বড় শাস্তি অনত্তুন আরো বেশি ফা ফরিবো। আল্লায় ধরিবো দে, কদম ফইয্যন্ত সামনে বাড়াই ন ফারিবন দে। ইয়ান চিন্তা গরি গরি আঁই না হাঁদির, বরং হাঁসির দি, অনে এক্কিনি আল্লারে ডরন গই, আল্লায় ধরিবো দে ইয়ানরে ভয় গরন গই। বড় গরি হঅ, সুবহানাল্লাহ। আঁই কিছুক্ষণরে শুই দে অনে সইজ্য গরি ন ফারন। এই বিছানার মাঝে অনে উমর ভর, অনে সারা জিন্দিগি শুইয়োন দে। তো আল্লায় যদি হদ্দে অয়, আঁই খোদার দুনিয়ার মাঝে এত বছর ঘুম গিয়োস দে, ও বাদশা, ইনর তুঁই এবার আঁরে হিসাব দঅ। এন হইলে অনে কি হিসাব দিবন, অনে তো বাজি দিবন গই। ওবা, বাদশা হন দে ইবার মাথা লই সাধারণ মানুষর মাথা লই বেশকম আছে নাকি নাই? ইবা দেশ চালার দে না, আসর গইজ্যে, বুঝি ফেলাই। ওয়াল্লাহ, হতা তো আঁসা। বাঁদিয়ে যিয়ান হর ইয়ান তো সত্য। আল্লাহর হায়াত দিয়ি, হাত-ফা দিয়ি, আল্লাহর নিয়ামত দিয়ি, ক্ষমতা দিয়ি, সালতানাত দিয়ি, রাজত্ব দিয়ি, বাদশাহি দিয়ি, হোদার তখত দিয়ি, আঁই এডে ঘুম যাইর, আরাম গরির, সিংহাসনর মাঝে আসন গ্রহণ গরির, কিন্তু আঁর বাঁদি মাইয়াফুয়া, ইবা যদি একেবারে দুর্বল অইলো, ইবা তো আল্লাহর বান্দা, ইবারে তো আল্লাহ বানাইয়ে দে, আঁই ইবারে এন গরি আঘাত গরির, তো আঁর খালেক, আঁর মালেক, আঁর স্রষ্টা যদি আঁরে ধরদ্দে অয়, আঁই কি জোয়াব দিয়ুম? এন হইয়েরে ইবা মুহূর্তর ভিতরে চোগর ফানি ছাড়ি দি, আল্লার দরবার মাঝে হান্দের, আল্লাহ, আঁই ভুল গরি ফেলাই, ইক্কিনি আঁর তওবা কবুল গরো। কিয়া? অনে নরম বিছানার মাঝে ঘুম যাই যাইয়েরে আল্লারে তালাশ গইল্লে আল্লারে ন ফাইবন। অনত্তুন পরিশ্রম গরা ফরিবো, অনত্তুন এবাদত গরা ফরিবো, তহন আল্লারে চাইলে আল্লারে ফাইবন দে। বড় হন না সুবহানাল্লাহ। আর কিছুক্ষণ চলিবো না বা? চলো হুজুর। জি, অনরা তো হওয়া ফরা, হারণ কি অনরা যদি হষ্ট ফাইলে তো আবার সম্বন্ধে এক্কা চিন্তা গরি দি, ভবিষ্যত যদি আইয়ের অনরাল্লাই আবার সাক্ষাৎ গরিত ফারিবানি রে ওবা। এবার মনে গরন হুজুর আঁরারে বেশি হষ্ট দিয়ে হইলে তো টান ন দিবন। আল্লাহ আঁরে কবুল গরক, বড় গরি হন না, আমিন।